କୃଷ୍ଣ, ରାଧେ କୃଷ୍ଣ। ମୁଁ କରତ ମଉସା ପରା ଦିଶୁଛି। ହଁ। ତୋ ମାର ଭଉଣୀକୁ ମୁଁ ବାହା ହୋଇନି ଲୋ, ମତେ ମଉସା ଡାକୁଛି। ବୁଢ଼ା ଲୋକକୁ କଣ ମଉସା ଡାକିବିନି ତ କଣ ଭାଇ ଡାକିବି? କଣ କହିଲୁ, କଣ କହିଲୁ? ବୁଢ଼ା ଲୋକକୁ ମଉସା ଡାକିବୁ? ହଁ। ତୋତେ କିଏ କହିଲା ବୁଢ଼ା ବୋଲି? ମୁଁ କହୁଛି ବୁଢ଼ା ବୋଲି। ଏଇ! କିଏ କହିଲା ଏହାକୁ ବୁଢ଼ା ବୋଲି କରି? ମୋ ସାମ୍ନାରେ ଆସ। କିଏ କହିଲା ତୋତେ ବୁଢ଼ା ବୋଲି? ଆଲୋ ଚୈତି। ହଁ। ତେନ୍ତୁଳି ଗଛଟା ବୁଢ଼ା ହୋଇଗଲେ କଣ ତା ଖଟାଳିଆ ସ୍ୱାଦ ଛାଡ଼ିବ କି? ହଁ। ସେମିତି ଏ ଦଣ୍ଡପାଣି ଷଣ୍ଢ ବୁଢ଼ା ହେଇବେ ଶଳାଟା ହୁତାଶନ। ତାହେଲେ ତୁମେ ସତ କହୁଛ? ହଁ। ହେଲେ ମୁଁ ତୁମକୁ କଣ ବୋଲି ଡାକିବି ଯେ? ଆରେ ରେ ରେ ରେ, ଏ ତ କଣ ଡାକିଲେ ମତେ ଭଲ ଲାଗିବ? ଏହାକୁ କଣ କହିବି? ନା, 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 ରାଧେ କୃଷ୍ଣ, ରାଧେ କୃଷ୍ଣ। ମତେ ଡାକିବୁ ଭେଣ୍ଡେଇ। ତାହେଲେ ଠିକ ଅଛି। ହଁ। ମୁଁ ଏଥର ତୁମକୁ ଭେଣ୍ଡେ ବୋଲି ଡାକିବି। କଣ କହିବ, କଣ କହିବ? ଏ ଭେଣ୍ଡେ। ମାରିଦେଲା ରେ। ଏ, ହଁ। ଚୈତି, ଶାଳୀ ପରା ମୋର ଅଧା ଘରବାଲି। ସତରେ? ହଁ, ଠିକ ଅଛି। ହେଲେ ଫୁଲ ଆଣିଛ? ହଁ, ହଁ। କି ଫୁଲ ଆଣିଛୁ ଲୋ? ମୋ ପାଖରେ, ହଁ, ମଲ୍ଲି ଅଛି, ଟଗର ଅଛି, ଗୋଲାପ ଅଛି, ମନ୍ଦାର ଅଛି, ଏମିତି ବି ରେ ଏ ଗେଣ୍ଡୁ ଫୁଲ ବି ଅଛି। ମଲ୍ଲି ଅଛି, ଟଗର ଅଛି, ମନ୍ଦାର ଅଛି, ଗେଣ୍ଡୁ ଫୁଲ ବି ଅଛି। ହଁ, ହଁ। ହଉ, ହଉ। ଏ ଫୁଲ ଦାମ କେତେ? ଏ ଫୁଲର ଦାମ ହଉଛି ମାତ୍ର 100 ଟଙ୍କା। 100 ଟଙ୍କା? ହଁ। ମୁଇଁ କଣ କହୁଛି କି, ଏ 400-500 ଟଙ୍କା ହୋଇଥିବ କହୁଛି। ହଁ, ମାତ୍ର 100 ଟଙ୍କା। ହଁ, ହଁ। ହେଲେ ଝିଅମାନେ, ହଁ, କେଉଁ ଫୁଲକୁ ଭଲ ପାଆନ୍ତି? ମା, ହଁ। ତୁମେ କଣ ଜାଣିନା? ଧେତ୍ ତେରିକେ। ଜାଣିଥିଲେ କଣ ମୁଇଁ ତତେ ପଚାରିଥାନ୍ତି? ସତରେ ଜାଣିନା? ହୁଁ। ଆଜିକାଲି ନା ଝିଅମାନେ ଏଇ ଗୋଲାପ ଫୁଲକୁ ପସନ୍ଦ କରନ୍ତି। ଗୋଲାପ? ହଁ। ଚୈତି? ହଁ। କଥା ଟିକେ ତୋକେ କହିଥି। ତାହେଲେ କୁହନି ଗୋ। ଏ, ଖରାପ ଭାବିବନି। ମୁଁ ପୁଣି କାହିଁକି ଖରାପ ଭାବିବି ଯେ? କାହିଁକି ନା ଝିଅମାନେ ଅଳପକୁ ରାଗନ୍ତି। ହେଲେ ମୁଁ ସେପରି ଝିଅ ନୁହେଁ। ଝିଅମାନଙ୍କର ନାକ ଟିପିରେ ପରା ରୁଷମିଟା ଅଛି। ହଁ, ଅଛି ଯେ, ହଁ। ହେଲେ ମୋ ପାଖରେ ନାହିଁ। ନାହିଁ? ହଁ। ଏ ପଲସା ଫୁଲ ବାସ ନାଇଁ ନା, ଦେଖିଲେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶସି। ପଲସା ଫୁଲ ବାସ ନାଇଁ ନା, ଦେଖିଲେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶସି। ଇ ବୁଢ଼ା ବୟସେ ପିଆର କଲେ ଦେହଟା ଫୁର୍ତ୍ତି ଲାଗସି। ପଟାଟେ ପଟା କିର୍ଲି ପଟା ଆମଲି ପଟାଟେ। ପଟାଟେ ପଟା କିର୍ଲି ପଟା ଆମଲି ପଟାଟେ। ଏକଲା ଥିଲା ବେଲେ ଗୋ ଭେଣେ କାହିଁ କଥାଟେ। ଆରେ ଚୈତି। ହଁ। ତମ ଘରେ କିଏ କିଏ ଅଛ କି ନା ଏକଲା ଅଛୁ ଲୋ? ମୁଁ ଏକଲା ଅଛି। ଏକଲା ଅଛୁ? ହଁ। ହଁ। ଆରେ ଶଳା, ମଣିଷଟା ଫସି ଯାଇଛି ରେ ଏଇଠି। ଠିକ ଅଛି। ଆରେ ଚୈତି। ହଁ। ଏ ବିରି ତ ବିରି ଚିକିନି ବିରି ଚାର ଖୁଟିଆ ବନ୍। ବିରି ତ ବିରି ଚିକିନି ବିରି ଚାର ଖୁଟିଆ ବନ୍। ଏକଲା ଦୁକଲା ଅଛୁ ରେ ଚୈତି, କେନ୍ତା ଲାଗୁଥିବା ମନ୍? କାକରି କାଟଲି ଚାକି ଚାକି କରି ପନ୍ତି ଖେଲା ରସା। କାକରି କାଟଲି ଚାକି ଚାକି କରି ପନ୍ତି ଖେଲା ରସା। ମୁଇଁ କା ଭେଣେ ସତୀ ସାବିତ୍ରୀ, ନାଇଁ ଦେବୁ ଗୋ ଦୋଷା। ଆରେ ରେ ରେ, ରାଧେ କୃଷ୍ଣ, ରାଧେ କୃଷ୍ଣ। ତୋର ଇ ମଲି ଫୁଲ ଫୁଟି ପହଁରୁଛେ। ତୋର ଇ ମଲି ଫୁଲ ଫୁଟି ପହଁରୁଛେ। ନାଇଁ ଦେଖିଥିଲି ବି ଡହଲ ବିକଲ, ଦେଖିଦେଲାକେ ମନଟା ଥରୁଛେ। ସତ କି ଗୋ? ହଁ। ଆପଣ ସଜା ଆଜ୍ଞା, ମୋର ମାଇଣ୍ଡ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ମାଇଣ୍ଡ। ବୈଜ୍ଞାନିକମାନେ ଗବେଷଣା କରି କରି କହୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ପ୍ରାଣନାଥର ମୁଡଟା ବିକ୍ରି ହେବା ମଲା ପରେ ବୋଲି କରି। ଯେ ମୁଇଁ କେଁ ଭକୁଆ ଯେ ମରବି? ମୋର ଏନ୍ତି ଚଲାକ, ମୁଇଁ ଶଲା ଟେଣକୋ ଏ। କେତେବେଲେ ନି କେଁ ଲାଲ, କେତେବେଲେ ହଲଦିଆ, କେତେବେଲେ ଶାଗୁଆ ହେବି, ହେମନକେ ଜନା ଅଛେ କେଁ? ଇଛନ୍ ନି କେଁ, ତମେ ଯଦି କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ଠକ୍ ଠାକ୍, ଠକ୍ ଠାକ୍ ପିଟି କରି ଯଦି ମନେକର ହିସାବ ଦେଇଦେବ, ମୁଇଁ ଆଜ୍ଞା ମୁହେଁ ମୁହେଁ ହିସାବ ଦେଇଦେବା ଲୋକ। 5 ଆର 5 କେତେ ବେଲେ 25, 6 ଆର 6 କେତେ ବେଲେ 26, 7 ଆର 7 କେତେ ବେଲେ 27 ବୋଲି ଦେବା ଲୋକ। ମକେ କାଣା ପାରବା ହୋ? ଆସ, କେନ୍ତା ମାରବା ରଜା ଘରେ ଯେ ଦେଖବି। ତଥାପି ତ ଡର ଲାଗୁଛେ ଆଜ୍ଞା। ବାଘ ସଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ପାରସି ଆଜ୍ଞା, ଖେକରଲିକେ ଟିକେ ଡରସି। ନାଇଁ, ମକୁଟ ପିନ୍ଧବାର ପଡ଼ବା ମକେ। ଇତାର ଲାଗି ଶଲା ମୁଇଁ କେତେ ଘାଣ୍ଟି ହେଇଛେଁ, ବାକି ରାଜ୍ୟ ନି ପାଇଲି କି ମକୁଟ ଯା ସିଂହାସନ ନି ପାଇଲି। ନି ପାଇଲି ଯେ କେଁ ହେଲାନି, ଟିକେ ପିନ୍ଧସି ତ, ହେଟା ତ ପାରବି। କେନ୍ତା କରବି, ହେଟା ପହେଲା ବିଚାର କରବାର ପଡ଼ବା। ରାଜ ମୁକୁଟ ସିନା ପିନ୍ଧବି, ହେଲେ ଇ ଧନ ସମ୍ପତ୍ତିକେ ସବୁ ରଜା ଘରୁ ଚୋରି କରି ଆଇଛେଁ ଯେ ମୁଇଁ ତ ମରିଯିବି, କିଏ ଖାଏବା ତା ହୋ ଭେ? ଯେ ମୁଇଁ ସିନା ନାଇଁ ଖେଇ ପାରବି, ମୋର ବୁଆର ଅଜା, ତାର ନାତି, ତାର ପୁତି, ତାର ସୁତି ସବେ ତ ଖାଏବେ। ଏଟାକେ ଧନ ସମ୍ପତ୍ତିକେ ତୁପି ଦେସି ପହେଲା। ଆର ଯଦି ମୁଇଁ ଜୀବନନେ ବଞ୍ଚି ଯିବି ବେଲେ ତ ଜେସିବି ଗୁଟେ ଭଡ଼ା ଆନମୁ, କୋଡ଼ି କରି ଫେର୍ ଥରେ ଖାଏମୁ ହୋ। ଆର ମରିଗଲେ ଆର କେଁ କରବ ତା? ହେନୁ ଆର ଚିତ୍ରଗୁପ୍ତକେ ହେଲେ ପଠାସ ତାକା ଭାଇ, ହେନେ ତୁପି ଦିଛେ, ଆନି ଯା ବୋଲି କରି। ଏବେ ନି ଆସେ। ଆଜ୍ଞା, ହେନେ ଧନ ସମ୍ପତ୍ତିକେ ପ୍ରାଣନାଥ ତୁପି ଦିଛେ ବୋଲି କରି ନି କହେବ କାଁ ଠାନେ। ଆର ଯଦି ବି ଦେଖଲ ବେଲେ ଏକ କେ ଲିଭି ଦିଅ ସବୁ ଲୋକ। ଯେ ମୁକୁଟ ଟିକେ ଲଗାମା। ଓ, କଡ଼ା ଡ୍ରେସମାନେ ଘିନସି ରଜା ଘରେ ହୋ। ଟଙ୍କା ଥିଲା ଲୋକ ମହାପ୍ରଭୁ, ନାଇଁ ଘିନବା କେଁ ହୋ? ଶଲା ଦାମୀ ଦାମୀ ପୋଷାକ କେନୁ ମଙ୍ଗାଲା, ଏଟା ଅନଲାଇନ କି ଅଫଲାଇନ ଯେ ଭାବି ନି ପାରବାର। ଗାଡ଼ି ଶୋରୁମନୁ ମଗେଇଥିବା। ହଏ, ଗାଡ଼ି ଶୋରୁମ ଟିଭିଏସ୍ ସେଣ୍ଟରନୁ ମଗେଇଛି, ଏଟା ଟିଭିଏସ୍ ଶୋରୁମନୁ। ଟିକେ ଲଗାସି, କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଟିକେ ଟ୍ରାଏଲ କରୋ। ୱାହ, କାଣା ମଜା ଲାଗୁଛେ ହୋ! ସତ କଥା, 7-8 ଦିନ ଭାତ ନି ଖେଲେ ବି ଭୋକ ନି ଲାଗେ ନା ଆଜ୍ଞା, ଯେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଯେ। ହେଲେ ମାତର ଓଜନ ଯେତେ କରୁଛେ, ରଜା ମରିଯିବା କଥା ହୋ, ଏତକି ଦିନ ହାଡ଼ ହୁଡ଼ି ପଞ୍ଜରା ପଞ୍ଜରି ଗନି ହେଇଯି କରି। ବାକି କେନ୍ତା ବଞ୍ଚି ଥିଲା ଯେ ବଡ଼ କଥା ଏ। ମୁଇଁ ଛନକ ଲଗାଲି ଯେ ନି କି ଆଜ୍ଞା, ଗୋଟେ ବାର ଟେଢ଼ା ହେଇଯିବା କେଁ ବେଲନି ନା। ଯେନ୍ଟା ବି ହୋ, ରଜା ବାର ନି ଦିଶଲେ ରଜାର ପିଲା ବାର ତ ଦିଶଛେ। ନି ବଲସନ୍ କେ ଆଜ୍ଞା, ରଜା ପିଲା ବାର ଦିଶଛେ, ଆମ ବାବୁ ନି ବଲସନ୍ କେ। ହେନ୍ତି ରଜା ପିଲା ବାର ତ ଦିଶଲି ତା ଛନେ। ମୁକୁଟ ଟିକେ ବି ଲଗାସି, ଭଲ ଲାଗବା। ଧନ୍ୟ ରେ ମୁକୁଟ, ତୋର ଲାଗି ଆମେ କେତେ ତପସ୍ୟା କଲୁ ଋଷି ମୁନି ମାନଙ୍କର ବାଗି, କେତେ ଖଲ ବୁଦ୍ଧି କରି ଦେଖଲି, ବାକି ତୁଇ ନାଇଁ ପେଇ ପାରଲି ତକେ। ନାଇଁ ପେଇ ପାରଲେ କେ ହେଲା, ଛନେକ ତ ଲଗାସି। ଯେନ୍ଟା ବି ହଉ, ସଟା ନେ ହେତ୍କି ହାରି ଗଲି, ବୋଠା ଚଟା ହେଇଗଲି ଯେ ନି ହେଲା, ଆରି ଇ ରାଜ୍ୟ ନେ ହାରଲି ଯେ କେ ହେଲା ନି। ଯାହା ଲାଗୁଛେ ଆଜି ନେଇ ନେଇ କହନା। ସଭାକୁ ବାହାର ହେଲା ସେ ବାଣାସୁରରେ, ସଭାକୁ ବାହାର ହେଲା। ହସ୍ତେ ଅଛି ଧନୁ ଶର, ହସ୍ତେ ଧରି ଧନୁ ଶର, ଦିଶଇ ତନୁ ସୁନ୍ଦର, ଆବରେ ଧରିଛି ଖଣ୍ଡା। ଖଣ୍ଡା ତ ନି ନା ହୋ। ଆବରେ ଧରିଛି ଖଣ୍ଡା ବେଲି ଧନୁ ଶର ବି ଅଛେ। ଧନୁ ଅଛେ, ଶର ନି ନା। କହିଦେଲି, ଭୁଲ ହେଇଗଲା ଆଜ୍ଞା। ଛାଡ଼ ଧନୁର କଥା। ଆବରେ ଧରିଛି ଖଣ୍ଡା ବେଲି ଯେ ଶଲା ବାଢୁନ ଗୁଟେ କେନୁ ପଲେଇ ଆଇଲା। ଜୀବନର ଆକୁଲ ନେ କେ କେ ଟିକେ ଧରି ପକଉଛେ, ମୁଇଁ ବି ଜାନିନି ବରାବର ଆଜ୍ଞା। ଛାଡ଼। ଜୀବନ ଗଲା ବେଲକେ ଭାଇ, ଚାଣ୍ଡାଲ ଘରେ ବି ଖାଇ, ନି ବଲସନ୍ କେ। ମଲା ବେଲେ କୁର୍ରା ଭାସି ହେଇଯାଉଛେ ଇଟା। ମନେ କର ଯମରଜା କାର ନିନ୍ଦା ହେସି ଥାକେ ଆଜ୍ଞା। କେନା ଝଟନେ ହେଇ କରି ମରିଗଲେ ବି ମରିଗଲା ବଲସନ୍, ବାକି ଯମରଜା ନି ଗଲା କେବେ ବି ନି ବଲନ୍। ମୋକେ ହେଲେ ବଲବେ ତାକେ ରଜା ମାରିଦେଲା ନି ବଲନ୍ ନା, ତାର ତାର ମରିଗଲା ବଲବେ ଶଲେ। ରଜା ଘରେ ଫେକ୍ ନ୍ୟୁଜ୍ ବାହାର କରବା ନା, ଜାନି ପାରୁଛେ ମୁଇଁ। ଯେ ମିଡିଆ ଫେଡିଆ କେତେ କଥା ଆଜ୍ଞା ଦେଖୁଛ, ସୁଟିଂ ଫୁଟିଂ ଚାଲିଛେ। ଇଟା କେନ୍ ଚାରି ଚୁକ୍ରି ହେଇଗଲେ ନେଇ କେ ଜେଲ ହେଇଯିବା। ଇଟା ନନ୍ ବେଲ୍ ଏ ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ଇଟା ପୁରା ନନ୍ ବେଲ୍ ଏ ନାଇଁ। ରଜା ପୋଷାକ ପିନ୍ଧିଛେ ଯେ, ବୁଝଲ କି ନି? ରଖିଦେବାଟା ଭଲ୍ ଏ। ଏନ୍ତି ବି ତ ମରବି ନା ଆଜ୍ଞା, ବାକି ଟର୍ଚ ଟୁଚା ଗୋଟେ ଧରିଥିବି, ସାଁପ ଗମଚା ବି ଦେସି। ଏକ ନମ୍ବର। ଯାହା ବି ହଉ, କପଡ଼ା ଲତା ଖନେ ଛାଡ଼ଲା, ଇଟା କେନେ ଯେ ଭଲ୍ କଲା। ହେ ରଜାର ପୋଷାକ ସିନା ପିନ୍ଧି ନି ପାରଲି, ବାକି ଇଟା ତ ପିନ୍ଧି ପାରବି। ଯେଟା ବି ହଉ, ଇ ଶାଢ଼ୀ ଖନେ କେ ପିନ୍ଧି କରି ସବକେ ଭକୁଆ ବନାବି। ରଜା ତ ରଜା, ରଜାର ତାର ବୁଆ, ଜନମ ପିଲାର ତାର ବୁଆ ହେଲେ ବି ଜାନି ନି ପାରେ। କେନ୍ତା ଜାନବା ହୋ? ଶଲା ଜେନ୍ସ ନୁ ମୁଇଁ ଆଜ୍ ଲେଡିଜ ହେଇଯିବି। ତମମାନେ ତ ହସ୍ପିଟାଲ ଗଲେ ବି ନି ହେଇପାର, ମୁଇଁ ଇନେ ହେଇଦେବି ଦେଖବ। ପିନ୍ଧି ପକାସି, ଭଲ୍ ହେବା, ଶାଢ଼ୀ ଖନେ ପିନ୍ଧି ଦେସି। ଯେ ଇଟା ମା ଆଜ୍ଞା ସକାଲ ପୁଆପୁଇର କଥା ଏ ବୋଲି କରି ଶାଢ଼ୀ ଖନେ ମିଲିଛେ, ନିହେଲେ ନି ମିଲତା। ଇ ଗାଁର କେନେ ଗୋଟେ ଝାଡ଼ା ଝୁଡ଼ି ଯିଥିବା ଆଜ୍ଞା, ଇଟା ଖୋଲି ଖୁଲା ଦି କରି। ଯେ ହେଇ ଆସଲେ ଆର୍ ମୋକେ ନି ବଚେ ନା ମହାପ୍ରଭୁ। କେନା ରେ ବାଘଧରା ମୋର୍ ଶାଢ଼ୀ ପଟା ନବା ଲୋକ୍ ତୁଇ ବୋଲି କରି କୁଟକୁଟା କରି ଚୋପବା ନା। ଯେ ହେଇ ଚୋପବା ତକ୍ ଆର୍ ମୁଇଁ ଦେଖୁଥିବି ତା। ପିନ୍ଧି କରି ତ ସିଧା ଘର ଛୁ ନା ହୋଇ। ଆର୍ ତାକେ ଦେଖେ ହେବି ତାକେ ବୁଆ। ନେଲେ ତ ଧୁରକୁଟା ତାଲ, ଧୁରକୁଟା ତାଲ ଚୋପି ଦେଲେ କେ କରସ? ନେଇ ନା, ଗୁଆଟ କୁଟା ମାରି ଦେସି ଆର୍ ଜଲଦି ପିନ୍ଧି ପୁନ୍ଧା ଦେସି। ଯେ ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧସନ୍ ଯେ ତାର ତଲେ ଗୋଟେ ଆର୍ କେଟା ପିନ୍ଧସନ୍ କା ଯେ ହୋ। ହେଟାକେ ନି ଛାଡ଼ିଥିବା ନା। ଏ ବୁଆ ମୁଇଁ, ଛାଡ଼ି ଦିଛେ, ଅଛେ ରେ, ଅଛେ। ଇଟା ସେନୁ ଆଗ ପିନ୍ଧସନ୍ ହୋ, ପଛେ ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧସନ୍। ନେଇ, ଇଟାକେ ଖୋଲି ଦେସି, ପଛେ ପିନ୍ଧବି। ନେ ହୋ, ନେ ହୋ ତାର ବୁଆ, ଇଟା ଖୋଲି ଦେସି। ଆମର୍ ଘରର୍ ଲୋକ୍ କେତେ କେତେ ଘିନି ଦିଛନ୍ ବଲବି ନା ରଜା ଏଲେ, ଟୁକିର୍ ଲୋକ୍ ଭାବବା କି ନି ହୋ। ଯେ ଇଟା ଏକ ନମ୍ବର ଦିଶଛେ ମାତର୍। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶଛେ, ଲାଲ ଗଲଗଲା ଟମାଟର ବାଗି। ବାକି ନଡ଼ା ଫଡ଼ା ତ କନା ଫନା ନା ନି, ଇଟା କେନ୍ତା ଅଛେ ଯେ ବୁଆ? ଆମର୍ ଡ୍ରେସ ପତର ନା ଗୋଟେ ବି ନଡ଼ା ନି ନା। ନେଇ, ନେଇ, ଇଟା ଡିର୍ ପଟ୍ ହେଇଥିବା ହୋ। ଇଟା ଡିର୍ ପଟ୍ ନୂଆ ଜଗେଇଥିବା। ପେନ୍ ପୁନା ଟିକେ ଦିଅ ଆଜ୍ଞା। ଜି ଭାଇ, ଏନ୍ତି ଏନ୍ତିଟା ଗଦା ଗଦା ଫଲବା ନେ ପେନ୍ ଦେଇଦେଲେ, ବୁଝଲ କି ନି? ଆର୍ 15 ଦିନେ ସୁତି ଧରସି ନା ଇଟା, ଖୁବ୍ ଦିନ ନି ଲାଗେ, ବୁଝଲ ତ? ଜୁରବା ଲାଗି ବି ନି ଲାଗେ ନା ଖୁବ୍ ଦିନ, 17 ଦିନେ ଜୁରି ଯାଏସି ନା। 15 ଦିନେ ସୁତି, 17 ଦିନେ ଜୁରି ଯିବା, ବୁଝଲ କି ନି? ମାର୍କେଟ ନେ ଯେତେ ଛାଡ଼ି ପାର, ଗଦା ଗଦା ହୋଲସେଲର ବନି ଯିବ ହୋ 2-3 ଦିନେ, ବୁଝଲ କି ନି? ଇତାର ନାମ ହେଇ ସାୟା, ବେଲେ ସେ ସତୀ ଅନୁସୟା ଏ, ଇ ସୟା ନି ସେ, ବାକି ଲୋକ୍ ପିନ୍ଧୁଛନ୍ ଯେ, ମୋରଟା ଟିକେ ବ୍ରାଣ୍ଡଟା ଏ ସିନା। ଇଟା ସତୀ ଅନୁସୟା, ହେତ୍କି ଯୁଗରଟା ଏତକ୍ ବି ବଞ୍ଚିଛେ, ବୁଝଲ କି ନି? ଯେ ନି ହେଲେ ବାକି ଲୋକ୍ ହେଲେ ମରି ଯାତା ନା। ଆସଲ ସଡୁ, ଥେବ ଆଜ୍ଞା, ଆମର ସଡୁ ଏ। ହଏ, ଠିକ୍ ଅଛେ ଯେ ସଡୁ, ଶୁନ ତ। ନେଇ, ମେଲୋଡି ପଛେ କରମୁ। ଆମରଟା ମେଲୋଡି ନି ସେ, ଏଲୋଡି ଏ ଆମରଟା। ତମେ ଟିକେ ଯାହ ସଡୁ, କାଲକେ କୁକୁଡ଼ା ଫୁକୁଡ଼ା କରମୁ। ଏ ନି ପାରେ। ଯେ ଶୁନ ତ, ଇ ସତୀ ଅନୁସୟା ବଞ୍ଚବାର କାରଣ ଅଛେ, ବୁଝଲ କି ନି? ଇ ଘର ତିନ ବାପ, ତିନ ଭେଇ, ବୁଝଲ ତ? ତାର ବୁଆ, ଆର ସାୟା, ଆର ଭେୟା, ତିନ ଭେଇ ବୁହେନ ଇ ଘର। ତାର ବୁଆ ବି ତାର ଭେଇ ଏ ନା, ବୁଝଲ କି ନି? ଅଭିଶାପ ପାଇଥିଲା ହୋ, ହେଥିର ଲାଗି ଏ। ये देखो भैया, उसका नाम है साया, उसका बड़ा माया, 36 काया, 36 माया, और एक टांग डाल दिया, ये देखो, अंदर चला गया। दूसरा टांग बाकी है, ये देखो, ये भी चला गया, उसको भी डाल दिया। ଦେଖ, ଗୁଲା ମୁଲା ଛିଙ୍ଗଲି ଗଲା ଭେୟା, ଦେଖଲ। ଯେ ନଡ଼ା ଟିକେ କସୁ ହୋ। ଯେ ଶୁନ ହୋ ଆଜ୍ଞା ମାନେ, ନଡ଼ା କସଲା ବେଲେ ନି ଦେଖନ୍, ଏକ ମୁଞ୍ଜି ଦିଅ। ଦେଖୁଛ କେନ୍ତା କସବି ଯେ, ଦେଖ, ଟାଇଟ ହେଇଗଲା ପୁରା। ନଡ଼ା, ଇତାର ନାଁ ନଡ଼ା, ବୁଝଲ କି ନି? ଯେନ୍ ଖୋଲି ନି ପାରଲା ବେଲେ ଇ ଭିତରେ ହେଇଯିବାଟା ନା ଝଡ଼ା, ବୁଝଲ ତ? ଖୋଲି ପାରବାର ଅଛେ, ଇତାର ନାଁ ନଡ଼ା ଏ। देखो, दाएं साया, बाएं साया, आगे साया और पीछे साया, चारों तरफ खाली साया ही साया। ଯେ ସାୟା ପିନ୍ଧଲେ ହେବା କାଁ ଭାଇ, ମାରି ମୁରା ଦେବେ, ଜଲଦି ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧସି। ଯେ ମହାପ୍ରଭୁ, ଏତ୍କି ଲମ୍ବା ଲମ୍ବାଟା ଜନମ ନି କରବାର କଥା। ଦେଖୁଛ, କେତେ ନି କେତେ 40 ଫୁଟ, 50 ଫୁଟ ଜନମ କରୁଛନ୍ ଯେ। ଯେ 40 ଫୁଟ, 50 ଫୁଟ ଜନମ କରୁଛନ୍ ଯେ, ଏତ୍କି ଲମ୍ବା ଜନମ ନି କରବାର କଥା ମହାପ୍ରଭୁ। ହଁ। ଶାଢ଼ୀ କେ ମାଡ଼ବି ବେଲ ଆର୍ ଡରୁଥିଲ କେ? ମାଡ଼ି ହେଲେ ବି କିଛୁ ନି ହେ ମୋର୍ ଶାଢ଼ୀ। ହଁ। ଆର୍ କାଣା କହବାର ଅଛେ? ପିନ୍ ଅଛେ କି ଆଜ୍ଞା? ତମର ପିନ୍ କେ କଲ? ମୋର୍ ପିନ୍ ଘରେ ଛାଡ଼ି ଦେଇଛେଁ, ତମେ ଏନ୍ତି ଦିଅ ନା, ହାତେ ଦିଅ ନା ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ହାତ୍ ତ କଇଁଚି ବାରି ହେଇଛେ, ତମେ ପିନ୍ କେ କରବ? ଚାଲ ସଡୁ, କାଲକେ ଆସବ, କୁକୁଡ଼ା ଫୁକୁଡ଼ା ହେବା। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ତମେ ବଡ଼ି, ବଡ଼ା ଜଲଦି ହେବ। ତମେ ନି ମାରବ ହୋ, ମୁଇଁ ମାରବି, ତମେ ଯାଅ। ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ, ତାହେଲେ ଗଦା ବି ନେ। ନି କେଁ, ପିନ୍ଧସି ତା ଆଜ୍ଞା ଶାଢ଼ୀ, ହେବେଲକେ ହେ ମନେ ପଲେ ପୁଲା ଏଲେ ମକେ ଠୁକି ଠୁକା ପକାବେ ନି କେଁ। ପଛେ ଭଲ୍ ନି। ଯେ ନି କେଁ, ହେ ଯଦି ପଲେଇ ଏଲା ବେଲେ ଅଡୁଆ ଏ ନା, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଲୁକି କରି ଦେଖୁଥିବି। ଯଦି ଟାମଡ଼ି ହୋତଲି ହି ମରିଯିବା, ହେ ଶାଢ଼ୀ ମୋର୍ କାଇଁ ଗଲା, କାଇଁ ଗଲା ବଲବା। ଆରୁ ଯେ କେ ବଲବା ଜାନିଛ ତ? ଶାଢ଼ୀ କେ ମୁଇଁ ତାର୍ ବେଟି ନଉଛେଁ ଯେ, କିଏ ବେଟି ନେଲା ମା, ଆମର ପିନ୍ଧବା ବସ୍ତର କିଏ ବେଟି ନେଲା ଗୋ? ଇନ ପରେ ରଖିଥିଲି, ଇନ ପରେ ରଖିଥିଲି, ଇନ ପରେ ରଖିଥିଲି। କାହାକେ ନେଲା କେ ଡର, କିଏ ବେଟି ନେଲା ମା? ଆମର ପିନ୍ଧବା ବସ୍ତର କିଏ ବେଟି ନେଲା ଗୋ? କରିକେ, ଇଟା ରେତା ଘଷା ଡ୍ୟାନ୍ସ ଏ ଗୋ। ତାର ଉପରେ ରେତୁଥିବାଟା ନା, ଇଟା ଡିଟରଜେଣ୍ଟ ନେ ବି ସାଫ ନି ହେ, ଜାନଲା ତ? ଇଟା ରେତା ଘଷା ଡ୍ୟାନ୍ସ। ଯେ ନେଇ ବୁଆ, ହେମାନେ ଜାନି ଜୁନା ଯିବେ, ଓଢ଼ନା ଫୋଡ଼ନା ଟିକେ ମାରବାର ପଡ଼ବା। କେ କରେ କଟର?